Era verdad, era verdad, era verdad. Era verdad. Sí. Toca, ¿no? Vale, voy. Una, dos. ¡Vámonos, señores!